السلام علیکم۔ 2005 دے وچ میں پنجویں دے پیپر ݙتے ہن۔ پیپر ݙے کے جلے گھر آیا تے گھر اچ ہک فیصلہ تھیندا پئے کہ میرا مستقبل کیا ہوسی۔ مستقبل کیا ہے؟ جی ایکوں مستری دا کم سکھاؤ، کہیں آکھیا درزیں دا کم سکھاؤ۔ ایویں مختلف آرا چلدیاں پیاں۔ میرے والد صاحب آکھے حالی کیونکہ پیسے دی کمی ہے، ایسا کم ہووے جیندے اچ ارجنٹ پیسے آون۔ تے انہاں کوں ہک بندہ مشورہ ݙتا بھئی کراچی اچ جینز تے پینٹاں جیڑھا ہوندیاں نے، انہیں دی سلائی دا کم تھیندے، اتھے ای بھیجو، 600، 700 روپیہ خرچہ ای ݙیسن مہینے دا تے کم ای سکھیسن۔ ٹھیک ہے۔ نال ساݙے ہمسائے ہن، او سوہن حلوہ وچیندے ہن، ہݨ وی وچیندے ہن۔ اے کے پی کے آلی سائیڈ تے، سرحد آلی سائیڈ تے، خیبر پختونخوا۔ او مختلف ہوٹلیں دے اتے انہیں ٹھیہے کیتے ہوئے ہن تے اتھاں سوہن حلوہ وچیندے ہن۔ میݙی جلے ڳالھ تھئی تے انہیں آکھیا، اے ٻال تساں ساکوں ݙیو چا تے اساں ایکوں کم تے لیسوں۔ او ڈیل تھی ڳئی۔ ڈیل کیا ہے سی؟ 1500 روپیہ مہینہ تنخواہ۔ 2005 دے وچ میری پہلی کمائی ہے۔ 1500 روپیہ مہینہ تنخواہ، 12 گھنٹے ڈیوٹی۔ کرݨا کیا ہے؟ سوہن حلوہ ویچݨے ہوٹل دے اتے۔ ٹھیک تھی ڳئے۔ 2005 وچ میرا پہلا پروفیشنل سفر شروع تھی ڳئے۔ میں بس سرحد پہنچ ڳیا۔ اتھاں جلے پہنچا تے میکوں تاں بڑا وی آئی پی نظام لڳے۔ ہوٹل ہے، ہوٹل دے ہک کونے دے اتے ہک میز لاتھی ہے۔ میز دے اتے سوہن حلوے دے ݙٻے سجے لاتھے ہن۔ بھئی اتھائیں بندہ ٻیٹھا ہے تے او جیڑھے سیر سپاٹے والے آندے ہن، او آ کے ریٹ شیٹ پچھدے ہن تے ولا وچیندے ہن۔ میݙی اتھائیں ڈیوٹی لڳ ڳئی تے میں اتھائیں ٻہندا ہاں۔ ہݨ ساݙی ٹریننگ پئی تھیندی ہے کہ تساں انہیں لوکیں نال کمیونیکیشن کیویں کرݨی ہے، ڳالھ بات کیویں کرݨی ہے، کیونکہ سارے پشتون ہن، پٹھاݨاں دا علاقہ ہے، پشتو الیندے ہن۔ اردو ای گھٹ ودھ آندی ہے۔ تے جیکوں اردو نہ آندی ہووے یا آ کے سدھا پشتو اچ ڳالھ کرے تے تساں اوکوں جواب ݙیوݨے۔ او جواب کیا ہئی کہ تہاݙے کنے کوئی آ کے کوئی ڳالھ کرے پشتو اچ یا کئی شے پچھے تے تساں اوکوں پشتو اچ آکھݨے کہ زما پختو نہ درزی یا پختو نہ پوہیگی۔ ایندا مطلب اے ہے کہ بھئی میکوں پشتو نہیں آندی۔ میں لائناں یاد کر گھداں۔ ہک ݙینہوار ہک بندہ میرے کنے آئے تے او میرے کنے کئی شے دا پچھے تے میں اوکوں آکھے زما پختو نہ درزی۔ اوں میکوں اڳوں آکھے ولے؟ مطلب او آکھے تیکوں پشتو کیوں نہیں آندی؟ توں پشتو اچ میکوں جواب ݙیندا ٻیٹھا ہیں کہ میکوں پشتو نہیں آندی، ولا توں آہدیں پشتو اچ نہ الاؤ۔ تے کہیں ویلے ایویں تھی ویندے کہ اساں آپو ڄاݨ صحیح کریندے ٻیٹھے ہوندے ہیں لیکن او غلط ہوندے۔ ایویں ہی تساں آن لائن فیلڈ اچ کم کریندے وے، تساں آپو ڄاݨ صحیح کریندے پئے ہوندے وے لیکن او غلط ہوندے۔ کہیں تہاکوں آکھے جی اے اسائنمنٹاں لکھݨے ہن، بس اے 5000 بھرو رجسٹریشن تھی ویسی تے ولا تہاکوں اسائنمنٹ ملݨ پئے ویسی، تساں مہینے دے پیسے کماوݨ پئے ویسو۔ ڳالھ 5000 دی نہیں، ڳالھ اے ہے کہ تہاݙا مورال ڈاؤن تھی ویسی، تساں دھوکا کھاندے پئے وے، تہاݙے ذہن اچ ولا ایہو آسی کہ آن لائن کم ہوندا فراڈ ہے۔ یا کہیں تہاکوں آکھیا کہ تساں ممبر بݨو، 7000، 10000، لکھ روپیہ ایندی جوائننگ دی فیس ہے، اے بھرو، تے بعد تہاݙی آن لائن ارننگ سٹارٹ تھی ویسی۔ جلے تساں جوائن کریندے وے ولا تہاکوں آہدن ݙو بندے ٻئے ای گھن آؤ۔ او آندن ولا انہاں کوں آہدن ݙو بندے ٻئے ای گھن آؤ۔ اوندے نال تھیندا کیا ہے؟ ڳالھ پیسے دی نہیں، ڳالھ اے ہے کہ ولا ہک دفعہ مورال ڈاؤن تھی ویندے کہ تساں ہک سکیم دے ہتھیں چڑھے وے۔ لیکن ایندا اے مطلب نہیں کہ او فیلڈ غلط ہے، او فیلڈ صحیح ہے۔ اوندے واسطے اے ہے کہ تساں صحیح بندے کوں اپݨی حقیقت ݙسو۔ حکیم کنے ویسو تے اوکوں صحیح حقیقت ݙسیسو۔ نانے کوں ونڄ کے ݙسیسو کہ میݙی اے طبیعت خراب ہے تے نانا اپݨے ٹوٹکے ݙسیسی، باقی او کوئی ڈاکٹر تے نہیں، کوئی حکیم تے نہیں، تہاکوں صحیح علاج ݙسیسی۔ ایویں انہیں لوکیں نال رابطہ کرو جیڑھے فری لانسنگ اچ کم کریندے پن، ارننگ کریندے پن، جنہیں دا اچھا خاصا تجربہ ہے، ایکسپیرینس ہے، انہیں دے آکھے لڳو۔ اے نہ ہک تازہ بندہ اٹھے تے آکھے جی اے تھیندا پئے تے او تھیندا پئے، تساں سٹارٹ کر ݙیو۔ تساں اوکوں ݙیکھ کے ایویں پچھوں نہ لڳ ڳئے کرو، تھوڑا تصدیق کیتی کرو کہ آیا اے جیڑھا بندہ ڳالھ ݙسیندا پئے اوں ڳالھ اچ کوئی وزن ہے۔ اگر اوں ڳالھ اچ کوئی وزن کائنی، بے شک اوندے جتنا فائدہ ہووے اوکوں نہ کرو، او سارا کوڑ، فریب ہوسی، جھوٹ ہوسی، مکاری ہوسی۔ انہیں چیزیں کنے بچ کے، نہ تے ولا کوئی تہاݙا بندہ ڳچی پئے ویسی کہ ہیں سئیں، تساں پشتو اچ ساکوں آہدے پئے وے کہ ساکوں پشتو نہیں آندی۔ ولا سرائیکی اچ اساں آکھسوں کہ یار میکوں سرائیکی نہیں آندی، توں میݙے نال اردو اچ الا۔ اے مثال ایویں تھی ویسی۔ تھوڑا سوچ سمجھ کے تے سرائیکی وسیب کوں پروموٹ کرو، سرائیکی وسیب کوں اچھے لفظیں اچ پروموٹ کرو۔ اڄ کل مایوسی دا دور ہے، جنہوں ݙیکھو دھاڑ دھاڑ ہے۔ اچھا چیزاں پروموٹ کرو، شیئر کرو۔